لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله. لا إله إلا الله، لا إله. Pakaiza, opama o kiyatokawan ka imanto a mapita na aya ngka moripori a gawii, aya maana niyan na amay ka isa gawii na phatay ka. Na antonaa i sowaan ka? Anda ka song? Antonaa onon i kn ka? Antonaa onon i paginomn ka? Antonaa onon i okit a kapsambayang ka? Antawaa onon i pagilayn ka? Antaa onon i pmbitiyarai ngka? Antonaa manga da i kapikir ka? Antonaa manga da i kasowa sa giyangkoto a gawii? Antonaa onon i moripori a pnggalbkn ka sa giyangkai a doniya? Mataan-mataan a ska na sagipaan ka dn so oman i minuto, segundo sa giyangkoto a gawii. Da dn a sopakn ka ko manga sogoan o Allah, ba apiya so isa bo ka segundo sa giyangkoto a gawii. 62,000 a phatay sa doniya oman i isa ka oras. Giya i maolaola ko mlilibta rktano. Pkneg tano, kailay tano, kabantayan tano, kapanan tano, di tano di kakamotanan, pgawidan tano, way na gaid na aya piyakammsa na paparatiyayaan tano sa di rktano pkatalingoma. Oman i isa rktano imanto na kakakaptan iyan so ticket iyan a one way ticket. Song ka ko lalakawan a da dn a ba kakasoy, na da ka dn a ipriparado. Di ngka katawan i kapatay ngka. So kapatay na khabalak ka, miptonaa ka apiya antonaa oras, antonaa a giyangkai a doniya. Antonaa a dn i di tano di nggolaolaan sa giyangkai a doniya. Ba tano tanto a mikalamilami sa giyangkai a kawiyawiyag, odi na ba tano ron miyaswat, ba tano di miyamaratiyaya, ba tano di manga Muslim, ba tano di pkhababayai so miyadn rktano. Aya pinakamala a antap tano sa giyangkai a doniya na so kapnggalbka tano ko alongan tano a maori. Mataan ka da dn a ba kipantag a giyangkai a doniya, da dn a ba niyan kipantag. Sa giyangkai a kawiyawiyag tano, na di tano managontaman sa andamanaya i katabana tano ko napso hawa tano ago so shaytan. Ka an tano makasold ko sorga, go an tano makaslang sa maliwanag, ago makalidas tano ko siksa ko kobor. Mriparado tano sa giyangkai a gawii, ka mapita na mapakay a mapadalm tano ko malibotng, ago tawantawan a giyoto so kobor.